हेलो भाई लोग, तो नया वीडियो में देख सकते हैं एक आदिवासी समाज के रीति रिवाज के वीडियो। तो इसमें दिखाया गया है कि किसे सुता बंधोनी होता है, सुता बंधोनी का वीडियो। और तो एड़पा ता आलर, कुक्के तरता आलर, आयो बगर ओय माल्लिक के रहचर, आंगे ओय लग्गनर अक्कुन, एरा एकासे ओय लग्गनर। जय धर्मे होरमारिन, जमारिन, भैयारिन ओय लग्गनर। तो लगते हुए एरा जमारिन, तो एका बेसे ओय लग्गनर। तो ई लेखे ओय लग्गना मंजा केरा अरा कुक्केन ओक्ता बाचर, ओथरा आगे उरखा गे बाचर, तो ओथरा चिच्चर अरा ओक्ता बाचर चिच्चर, आरिन पुना किचरी चिच्चर, मेर हेना अरा किचरी कुरताअना ही, तो विश्वास मल ननर एकासे किचरी, एकासे मला बअर की बाचर आ बारी, और ओथरर के ढका चिअनर, तो एरा एकासे किचरी ओन्दरका अनर, अबड़न ढकचर चिच्चर और बाचर के कला। चल, हाँ, चल। कूरा के उरखा है और इन्ने लेखे तो कूरा के चइल केरा। तो मेर हेरना नू एन्दर मनी। हाँ, किचरी डबना दिन। किचरी डबना। किचरी डबना। मेर, मेर। तो ई लेखे कुरिया की उरखाली। और मा मेंद्राली, तनी मेंदरना चाही। कुक्के ही संगियर रअनर, कुक्कोर, कुक्केर जमर उरखर की होरमारिन ओय लग्गानर, खेड्डे धरअर धरअर तेरा और संगे नू पाहियर बरचका आयो बाबा बगर जमर पैसा धरता बअनर। जे भी अपन पया पैसा धरताअनर, मइयन तो होरमर पैसा जे भी धरताअनर। तो ई लेखे आदिवासी कुँड़ुख़ समाज नू मेर हेना मलता किचरी कुरताअना ही नलख मनाली। कुक्के किचरी कुरिया अरा उरखिया अरा जमरिन खेड्डन छुअर छुअर ओय लग्गाली तो एरा एकासे ओय लग्गाली। ढिबा होरमर उखरता मला। धरआगे जमरिन चिअली। आगे नाही उखे दिन परनाम करे। उखे गुआ जवा, उखे गुआ जवा। आगे, आगे रअना रहचा, पीछे रआ काला ले, आगे मना। एक जन अतरा के धरना तो। मुखिया के सब धरते रहे। कुँड़ुख़ ती कछनखरओर ता मला। ए आयो, कुँड़ुख़ ती कछनखरओर ता मला, ईर हूँ सिखरओर। चल मइयाँ, तो पाछे रह ने मइयाँ, पाछे रह। खोखा, खोखा तरा रहे नहीं मजो। हाँ। हाँ, जो रहे। निशा तो बरअम बरचा। ईर अपन खुशी से जे भी चिअना। ई मने कही का? अच्छा, और एगो लता हार मा है। बड़ा, बड़ा नहीं। बड़ मने गोड़ देखी, सर, सर। दा, काहे लोग खूब बोहे। एसन काट के, एसन, एसन, एसन धार के, एसन झोंक, और एसन काट नहीं, एसन झोंक, और एसन काट। हाँ, हाँ, है, के मुके धरुआ ना उठी। धरता कोला ले पैसा। ओय लग्गो बादे, ओय धरता आयो। हो ऐसे झोंक पे और ऐसे रहो का के रहे का तो का मुके धर जय धर्मेश। ई लेखे, ओय लेखे। का वो मन के सबके गोड़ लग। मइय्याँ ही संगियर जमर। कहाँ जाना है? ओय लगते हुए। खोखा, खोखा बरना। तो एकासे लग्गाली, अगर दव लग्गाली तो लाइक, कमेंट, शेयर ननके चिके वीडियो। अधिक से अधिक और एन्नेम लेखे एम्है आदिवासी कुँड़ुख़ समाज नू मन्ना अख़य चाड़ के रीति रिवाज नू। तो वीडियो एकासे लग्गाली कमेंट ननके की तेंगके। इंजो हूँ बछरकाना, उसा, उसा, इंजो, इंजो। ओन्टे बाबा बछरकाना। कमेंट ही इंतजार ननोन, जरूर कमेंट ननके। भाई बगरो, बहन बगरो। तो देख सकते हैं भाई लोग, यहाँ सबको बारी बारी से जय धर्म करते हुए। मेर हेरका खोखा। देखिए, देखिए, सब तरफ। अन्य मतलब, अरे, इसन खैला कम से कम उतना था, मोबाइल सजा। एक काम, लेकिन उन्हें ये कहना जमाना था, अगला, एरा की। बेंजा एरआगे मेखा दिखा। हाँ, तीजे बा है। बरके। बेंजा मला बरके बा है। तो दई ही बेंजा नू बरके दिन टिप मनो आ दिन तेंगो। उंगन दिम होरमारिन बाइक ही, बरचका आनर होला जति।